Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түгел Җахнаҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Региона тосхлтын штаб Элстин инфраструктур болн хаалһ яслһна делгрлтд нерәдгдсн сурврмудар сүүр давулв. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин һардврт давсн көдлмшт таңһчин правительствин, Элстин администрацин болн министерствин гешүд орлцхав. Эн харһлтд балһсна тосхлтын зураһин, «Әәмшг уга чинртә хату хаалһ» төсв 2021-гч җил күцәлһнә сурврмуд хәләгдв. Тер дунд автокөлгнә зогсалын то икдүлх төр босхгдв. Балһсна инфраструктур делгрүлһнә болн тосхлтын йовудт шин норматив орулҗ күцәх төрмүд хаһлх кергтә. Энүг күцәхлә, уульнцс сулдх, балһснд бәәх әмтнә тал ясх гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Эн җил федеральн болн региона хаалһ тосх болн ясх ик зура бәәнә. Таңһчд тосхлт өсчәнә гиҗ Толһач келв. Жилищн-коммунальн ахуна көдләчнр байрин өдрән темдглцхәв. Тадн мана таңһчин җирһлд сән таал тогтах ик дааврта керг күцәҗәнәт. Өдр болһн күцәҗәх мана региона коммунальн инфраструктурин көдлмш әмтн бәәх гермүдт, предприятьмүдт болн учрежденьст сән таал тогтана. Мана таңһчд «Гер-бүүр болн балһсна сән таал» төсв күцәгдҗәнә. Келн улсин төсвәр балһсдар, селәдәр паркс, әмтн амрдг һазрмуд ясгдҗана. Эн зураһар әмтн хуучн нурҗах гермүдәс шин бәәрнд орҗана. ЖКХ-н делгрлтд ик тәвц Әрәсән Федерацин правительствин Хальмг Таңһчин делгрлтин зура күргҗәнә. Давсн җил таңһчин коммунальн техник шинрүлгдв, 40 хуучн лифтс 15 олн давхрта гермүдт сольгдв. Дәкәд болхла цутхлң усар теткллһнә, усна чинр өөдлх «Цевр усн» региона төсвин ПСД-д төлә 32 керг-үүлдврмүд күцәгдсмн гиҗ Толһачин йөрәлин бичгт келгдҗәнә. Региона һардач ЖКХ-н көдләчнрт ханлт өргҗ, дааврта көдлмш күцәхднь ханлт өргв. Региона һардач Бату Хасиков Хальмг Таңһчин үлмәд бүрддг көгшдүдин советин гешүдлә харһв. Эн күүндврин йовудт мана таңһчин селәнә эдл-ахуна, спортын, хальмг келнә, төрскнч сурһмҗин болн демографин төрмүд хәләгдв. Дәкәд болхла Хальмгур Михаил Мишустина һардврт федеральн ахлачнр ирсн, Городовиковин нертә орден бүрдәлһнә, Давид Никитич Кугультиновин 100 насна өөн темдглһнә төрмүд босхгдв. Советин гешүн болһна ухан-тоолвр чинртә. Дәкәд болхла советин һардач Валерий Петрович Богданов амрлһнд һарсмн. Коронавирус Хальмгт баһрҗана, тиигәд иим харһлтыг дару-дарунь давулх кергтә гиҗ Бату Хасиков товчлв. Билгтә баһчудла таңһчин Толһач харһв. Эдн сәәнәр сурһулян сурсн деерән ик үзмҗ номин, искусствин болн спортын халхар күцнә. Мини цагт арһ баһ билә, болв баһчуд даңгин өмнән ик күцл тәвҗ йовсмн. Толһач баһчудла таньлдҗах кемд көвүд, күүкд тәвх сурврмудан ухалв. Түрүн хальмг кел дасхлһна төр болв. «Сойлын сувсн» төсвин орлцачнр хальмг келиг олн дунд тархахин төлә хальмгар болн тод бичгәр делгүрин, учрежденьсин нерд бичх седвәр өгв. Каллиграфическ кевәр бичсн тоот туристнрт соньн болх. Хойр келәр бичх кергиг балһсн болн арһлачнр күцәҗәнә. Муниципалитет эн халхар хамцу керг күцәхдән белн гиҗ Дмитрий Трапезников келв. Эн харһлтд министерствин болн ведомствин элчнр орлцв. Орлцачнр баһ наста арһлачнрин, эрдмчнрин, агротуризмин, IT-технологин, эмчин болн экологин төрмүд босхв. Өвдг селәнә эрүл-менд харлһна пунктин фельдшер Делгр Даржиева ямр кевәр баһ наста эрдмчнриг дөңнхин тускар сурв. Баһчуд эврәннь ухан-тоолврарн, төсвсәрн, керг бүтәх седкләрн намаг байрлулв гиҗ Бату Хасиков темдглв. Эдн сурһулин, туризмин, экологин, эрүл-менд харлһна, цифровизацин, экологин төрмүдәр соньмсна. Дәкәд болхла арһлачнриг дөңнхин сурврмуд босхгдв гиҗ региона толһач цәәлһв. Таңһчин баһчудыг ямаран дөң авч чадхин тускар зәңглҗ, иим харһлтыг цааранднь давулх кергтә гиҗ харһлтын товчлв. Элстин классическ гимназьд «Книга перемен» буккроссинг давв. Цуг ирсн әмтн дегтрмүдән сольв. Керг-үүлдвр «Добрая суббота» цуг Әрәсән сурһулин президентин төсвин «Большая перемена» платформар давҗана. Марһана негдгч кемд цуг орн-нутгин сай һар сурһульчнр орлцв. Моһа сарин 26-ла «Большая перемена» кемин дарани девсң эклхмн. Хальмг сурһульчнр энүнд шунмһаһар орлцхар белдвр кеҗәнә. Харһлтын йовудт сурһульчнр цуг орлцачнриг дурта үүдәврмүдәрн таньлдулв. Санкт-Петербург балһснд, Хальмг Таңһч болн Марий Эл Республикар эн акц түрүнд эклв. Мадн эн акцд орлцад, Элистинский классический гимназин күүкд эврәннь дурта дегтрмүдиг нааран авч ирәд, тер дегтрин туск келәд, шүлг умшад, тегәд мадна зүркдүд байрлулва. Юңгад гихлә, тер баһ наснас авн мана сурһульчнр, күүкд, көвүд дегтрмүд умшад, шүлгүдиг умшад, дасад, тегәд эврәннь сойлан, эврәннь тууҗан альхн деерән хадһлад йовхла, тедн тиигхлә мадн ик гидг сәәхн сарул иргчтә болхвидн гиҗ санҗанавидн. Давсн амрлһна өдрмүдт келн улсин музейд «Зурач» нерәдлһтә төсвин һәәхүл секгдв. Энүнд 20 зурачнр орлцҗана. Һәәхүлд региона толһач Бату Хасиков одв. Эн төсв сойлын болн туризмин министерствин төсвәр күцәгдҗәнә. Ут тоодан олн янзар зурсн 50 һар үүдәврмүд үзҗ болҗана. Энүнд шин үүдәлтин хаалһан эклҗәх зурачнрин компьютерн болн дизайнерск көдлмшмүд үзҗ болхмн. Ода спортын туск зәңг. Мана таңһч эн өдрмүдт 16 нас күрәд уга баһчуд дунд грек-римск бөкәр Өмн үзгин федеральн округин дөрлдән давҗана. Региона толһач Бату Хасиков одҗ марһана түрүн ашиг хәләҗ, нүүрлгч орм эзлсн Санал Бадмаевиг болн Санал Канаматовиг йөрәв. Тәвсн күцлән күцҗ, оньдин диилвр бәрҗ йовтн, дорас өсчәх баһчудт үлгүр болтн гиҗ Бату Хасиков дурдв. Эн керг-үүлдвр цуг саглгч тоот күцәҗ давулгдв. Хальмг УФСИН-а «Нулевой рубеж» команд «Самая оригинальная команда» титул КиВиН 2021-гч җилин нарт-делкән фестивальд авв. Керг-үүлдвр Сочи балһснд давв. Фестивалин йовудт Әрәсән ФСИН-а КВН кубок давв. Эн кевәр фестиваль хойрдад давв. Мана команд сән соньн программ үзүлсиг зарһчнр темдглсмн. Ода команд «Кавказ» официальн лигин негдгч кемд орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.